Chissu è u pumaroru meritinu, chissu ccà un ci nni voli uguali. Chissu, pi esempiu, è giallu, chissu è giallu, bellu puru, chissu è marroni, chissu è giallu, chissu è russu, chissu è giallu, chissi su i tichi dei jeans, chissu nun si capisci, chissi su tutti nu meritinu. Io dico, è tipo da una mattina alla sera, io ci sono applicato assai. E chissa è la pasta di oggi. Vi farò mangiare la pasta che un... chissa è l'agghia. Quindi l'agghia è bello, ci metti l'agghia pirchì accussì non si po' avvicinari, na bella teglia, ca seria, di pumaroru pirchì no, uguali, piccatu. Sti pumarori li mettu sempri interi, pi sparagnari tempu. Sti belli interi, u vidi chi su belli, pirchì fannu un profumu chi n'hai. Allora, chisti su chisti pumadori, sono bellissimi. Vedi, la mollidura, ora si tagghia pianu pianu l'agghia, accussì, a dicchè, lo vivo, le cucino, e rimmischio con le mani, poi metto nel forno, a cura, ecco, per 3 ore e mezzo. Poi la pasta la facciamo bella scotta, accussì, mezz'ora per farla cuocere, poi mischiamo acqua leggera che è pericoloso. Quindi, accussì, allora impastiamo tutto come se non ci fosse un domani. Accussì, è bello impastato, vedi che bello, ghiattare, proprio bellissimo. Si vede la pomarola fresca. Vedi, qui mettiamo la pasta, perché chi paga, perché è messo, bella pasta scotta, proprio scotta assai. Accussì, una bella riminata che bella potente, diciamo, mezz'ora di riminata. Il tempo che deve essere tutta immischiata proprio tutta, precisa. Poi a un certo punto la inforniamo di nuovo per altre 2 ore e mezzo. Accussì la frutta pure, e bollente, pure qui in mano, e tutti due ci trasano. E fermo qui. Troppo un'ora e mezza. Abbiamo petrosino, basilico, di tutto. Allora, e facciamo la porzione presidenziale, cioè una coppetta. Vedi che bella, si può tagliare, chissa la mattina per colazione, oppure la sera per andare a letto. Io non si può più, troppo bella, io quando mi mangio sta pasta per esempio attrezzato, e ci dico, chissa pasta la faccio io, questa è tutta roba mia, la pomarola fresca e tutte cose, 4 salti in padella. Questo, un po', non basta più, basta più niente, troppo bello. Io mi veni, non lo so, di andare sulle montagne dell'Everest, non si sta. È troppo bella, troppo. Maria sì.